नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा, तुंʼदा अपना शो नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। केई सारे मुद्दे साढ़े कोल औंदे, केई सारे मुद्दे अस तुंʼदे प्रतिनिधि तगर भेजने आं ते मते सारे पूरे बी होई जंदे। फिर अस ओह्दा इम्पैक्ट बी दस्सने आं कि हून केह् होएआ ऐ। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना। अज्ज पैह्ला वीडियो जेह्ड़ा तुसें अस दस्सा दे आं, एह् बड़े चिरा दी डिमांड ही, देओली दा। लोकें बड़े बारी सानू भेजेआ कि बिश्नाह दे एमएलए गी आखो कि खड्डो-खड्ड होए दा पूरा रोड, इस रोड पर लुक पुआओ ते कन्नै कंकरां पुआइयै खड्डे बी भरो। तां असें विधायक गी बी दो तिन्न बारी आखेआ, साढ़े स्टूडियो च बी आए दे हे राजीव भगत, बिश्नाह दे एमएलए बीजेपी दे, उंʼदे सामने उसलै असें मुद्दा चुक्केआ कि इसलै मेन जेह्ड़ा कम्म ऐ, जिसलै तुस बिश्नाह दा पंडोरियां जंदे ओ जां फिर तुस सलैड़ जंदे ओ, ते जेह्ड़ा टिब्बे कोला लेइयै देओली तक्कर दा रस्ता ऐ, ओह्दी बहुत बुरी हालत होई दी। कम्म शुरू होई गेआ, 50 लक्ख दी लागत कन्नै लुक पेई गेई, ब्लैक टॉपिंग होई गेई। लोकें विधायक दा स्वागत बी कीता, वैलकम कीता। विधायक ने बी लोकें गी आश्वासन दित्ता कि एह् जेह्ड़ा मुद्दा हा, बड़ा पराना हा और असें बी मुद्दा एह् चुक्केआ हा। ते ओह् लुक दा कम्म ब्लैक टॉपिंग दा शुरू होई गेआ। ते पैह्लें दिक्खी लैओ तुस शॉट्स बी न्हाड़े, ते कन्नै विधायक साहब केह् आखा दे न। जय श्री राम, जय। वो अपना काम ईमानदारी से करें, नहीं तो वो अपनी अपनी ट्रांसफर कहीं और जाके करवा लें। उनकी इधर मेरी बिश्नाह काउंसिल में उनके लिए कोई जगह नहीं है। मैंने अपने यहाँ के देवली टिब्बा के लोगों से जो प्रॉमिस किया है, अगर इस बार वो अपने प्रॉमिस में नहीं खरा उतरे तो फिर वो अपनी अपनी तैयारी कर लें। मेरी काउंसिल में उनके लिए कोई जगह नहीं है। जय हिंद, जय भारत। है ये तो जब से हम जहाँ रह रहे हैं ना, गुरुद्वारे से लेकर जो बड़ी नहर आती है जहाँ तक, कभी साफ हुई है नहीं। जो भी जहाँ पे आता है ठेकेदार, वो यही बोलता है, भाई, जेसीबी का मुंह जहाँ आता नहीं है, तो मैंने ऐसे करवाते नहीं हैं किसी से भी। तो हमने बहुत बार कंप्लेन भी की है, पेमेंट भी रुकवाई है ठेकेदारों की, फिर भी मिलीभगत से 3-4 महीने के बाद निकल ही जाती है पेमेंट। काम कभी हुआ नहीं। तो आज तो हमें यकीन हो रहा है, डॉक्टर साहब आए हुए हैं मौके पे, इन लोगों ने देखा भी है, सब लोगों ने, इसकी हालात क्या है। तो हम सोचते हैं कि हमारा काम होना चाहिए। ਸਾਡੇ ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਵਾ ਦਿਆਂਗੇ ਸਾਫ਼। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਅਸੀਂ ਥੈਂਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚਲੋ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਦੇਣਗੇ। ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ। ਤੇ ਸਰ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਫ਼ ਹੋਈ ਨਹੀਂ। ओह्दे बाद च हून चलने आं अग्गें। जेह्ड़े जेह्ड़े मुद्दे साढ़े कोल औंदे न, जेह्ड़ा खबर दा उप्पर कैप्शन ऐ, ओह्दे च इक व्हाट्सएप नंबर ऐ, ओह्दे पर जेह्ड़ा वीडियो तुस भेजदे ओ, अस चुक्कियै, बनाइयै पूरी खबर गी, ते सरकार दे जेह्ड़े प्रतिनिधि जां तुंʼदे जित्ते दे प्रतिनिधि एमएलए न, उंʼदे तक पजाने आं। खौड़ दे मते सारे वीडियो सानू औंदे न, सतीश दे कोल भेजने आं, कुछ दा कम्म बी होई जंदा। केई जगह ओपन दरबार लगदा, उत्थै ओह् डिस्कस बी होंदे। इक वीडियो साढ़े कोल अज्ज होर आए दा, करा लग्ग सानू, मैरा मांदरेआं च पौंदा। एह् ग्रां दे बिच ना कोई फसल नेईं होंदी, मक्क नेईं राही सकदे, कनक नेईं राही सकदे, बैरें दे बूटे न, बैर नेईं तुस तोड़ी सकदे, क्योंकि उत्थै बांदरें दी इन्नी ज्यादा फौज ऐ कि कक्ख नेईं छड्डदी, तबाही करी ओड़ी दी पूरी। एह् सानू वीडियो भेजे दा मोहन लाल होरें, उंʼदे घर जागता दे मुन्नन हे, ते मुन्ननें पर उत्थै काफी लोक बी आए दे हे, रुट्टी-छुट्टी बी बनी दी ही। पर एह् जेह्ड़े बगैर सद्दे दे मैह्मान हे, इʼनें आनियै चंगा धावा बोलेआ उत्थै। एह् तुस जेह्ड़ा वीडियो दिक्खा दे, उʼनें चंगी तबाही कीती दी ऐ। अंदरा मठेआई दे डब्बे केह् चुक्की लेई गे, भांडे जेह्ड़े न खट्टा पर रक्खे दे, ओह् बी चुक्कियै ते खेतरें सुट्टी ओड़े दे। होर ते होर मोहन लाल होर आखदे हे कि इक बांदर, प्लेट च रुट्टी पाइयै लग्गा जागत खान, प्लेट चुक्कियै ओह् कोठे पर चढ़ी गेआ उप्पर, जिसलै पूरी खाई लेई, फिर प्लेट थल्लै सुट्टी। आपूं खिड़कियां खोʼल्ली लैंदे रसोई दियां, फ्रिज खोʼल्लियै अंदरा समान कड्ढी लैंदे। ते पिंडा दे जेह्ड़े कुत्ते न, उंʼदी बुरी हालत कीती दी इʼनें। कुत्ते दे उप्पर बेही जंदे ते कन्न फड़ियै फिर देह् चंडां उʼनें गी। बांदरें चंगा म्हौल पाए दा उत्थै। लोक परेशान होए दे न, खेतर खाली पेदे न, बाजरा, कनक, मक्क, कुछ नेईं रांह्दे। ओह् जिʼयां रांह्दे न, ओह् बीज खाई जंदे। ते जे ओह्दा चार दाने बची जंदे न, ते ओह् जिʼयां पुंगरदी ऐ, ते ओह् गुद्द खाई जंदे। ते हालत एह् होई दी ऐ कि जमीनां लोकें दियां उत्थै रक्कड़ पेई दियां, पर पुच्छने आला कोई नेईं। पूरे दा पूरा पिंड जेह्ड़ा, ओह् खाली ऐ। मतलब जमीन खाली पेई दी ऐ, लोक उत्थै रवा दे न, लेकिन राशन बजारा लै दे, कि अपना पैदा नेईं करी सकदे। लोकें अंब लाए कि चलो, बैरियां लाइयां उत्थै कि चलो, ओह् बेचगे, सारा दा फल जेह्ड़ा, ओह् खाई जंदे। संख्या किन्नी ऐ, एह्दा कोई आइडिया नेईं लाई सकदा। ब्रिगेड दा ब्रिगेड पूरा होंदा, यूनिटां बक्खरी बक्खरी औंदियां, पूरे पिंड दे बिच बक्खरे बक्खरे घर मल्ले दे न। इन्नी ज्यादा परेशानी लोकें गी ऐ कि ब्याह् फंक्शन दे बिच बड़ी ज्यादा दिक्कत होई जंदी। चार बंदे खलेरने पौंदे डांगां लेइयै बक्खरे, कि एह् अंदर नेईं आई जान। एह् वीडियो तुस दिक्खो, जेह्ड़ा भेजे दा उʼनें, मतलब इʼयां धावा बोलदी नेईं पूरी ब्रिगेड, घर दे अंदर बड़ी जानी, साढ़ा घर ऐ, जो मर्जी समान लेई जाचै। पर अग्गें कन्नै लेइयै ते कन्नै गै उंʼदे बेह्ड़ै गै बेहियै खा दे होंदे ते जां कंध टप्पियै दूई साइड चली जंदे। मतलब इन्नी ज्यादा परेशानी लोकें गी होई दी ऐ। ओह् आखदे न कि वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट बी है इक, जेह्ड़ा इंʼदे आस्तै कम्म करदा, कम से कम उंʼदी टीम जावै। लोकल जेह्ड़े रिप्रेजेंटेटिव न, डीडीसी सुरेश शर्मा होर न, भाई वन विभाग गी, जेह्ड़ा वाइल्ड लाइफ विभाग ऐ, एह्दे पर थोह्ड़ा प्रेशर पाओ कि उत्थै आनियै इक बारी फड़ियै इʼनें जंगल ते छड्डन, क्योंकि ओह् पिंड दे बिच पूरा उʼनें अपना कब्जा करी लेदा। इʼयां गै खबर इक उधमपुर दे कोल बी इक पिंड हा चढ़ेआई, ओह् ते लोक पलायन गै करी गे, घर गै छड्डियै चली गे, क्योंकि उत्थै बी राज इंʼदा गै चला दा हा। ते हून दूआ ग्रां एह् होना कराला गसानू, इत्थूं बी लोकें घर छड्डियै जाने पौना, क्योंकि फसल राह्न निं दिंदे, घर दे अंदर कोई समान छड्डदे निं, ब्याह कारज होऐ ते भांडे तक्कर लेई जंदे न, कपड़े ते लभदे निं हैन कुत्थै, अगर बाह्र रेड़ो ते ओह् लब्भी सकदे तुसें बापस। तो हालत एह् होई दी ऐ कि लोक ज्यादा परेशान न और उंʼदी अपील ऐ कि सरकार इक बक्खी ध्यान देऐ, वाइल्ड लाइफ विभाग दी टीमां आन, इʼनेंगी फड़ियै ते जंगलें आह्ली बक्खी छड्डन, क्योंकि इʼयां ते लोकें दा जीना बड़ा मुश्कल होई गेदा उत्थै। ते एह् वीडियो हा कराला गसानू, मैरा मांदरा, तहसील खौड़। अग्गें चलने आं, हून इक वीडियो सानू भेजे दा ऐ गोविंद सिंह होरें अरनिये दा। एह् अरनिया मेन रोड ऐ जेह्ड़ा नमें शैह्र गी जंदा, पेट्रोल पंप दे कोल। इत्थै इक नाला ऐ, एह् म्युनिसिपैलिटी दा कम्म ऐ इस नाले गी बनाना, पर बनाया निं। हून गोविंद सिंह होरें आखे दा कि एह् महाराज वीडियो जेह्ड़ा ऐ बिश्नाह दे एमएलए तोड़ी फारवर्ड करो ताकि ओह् इस नाले दा कम्म लोआन। पानी पूरा नाले दा रोड दे बिच आई जंदा ते रोड बी खराब होई जंदा, खड्डे पेई गेदे न उत्थै। वीडियो तुस दिक्खा दे ओ किन्नी बुरी हालत ऐ। ते अस चाह्न्ने आं कि विधायक साहब इक बारी अरनिये दा टूर करन ते म्युनिसिपैलिटी गी आखन, जेह्ड़ी उत्थै ईओ ऐ उंʼदे कन्नै गल्ल करन ते एह् जेह्ड़ा नाले दा कम्म ऐ एह् कराई ओड़न ताकि रोड बी बची जा ते लोकें दे घरें पानी बी निं जा ते आने जाने आह्ले गी ज्यादा परेशानी बी निं होए। ओह्दे बाद च इक वीडियो सानू विनय शर्मा होरें भेजे दा ऐ, पंचायत राह वार्ड नंबर 5, खौड़ कॉन्स्टिट्यूएंसी। 2010-11 च आखदे स्वर्गीय मदन लाल शर्मा होरें एह् पूरा रोड बनाया हा, 1 किलोमीटर, सवा किलोमीटर दा रोड ऐ। ओह्दे बाद च एह्दे पर कोई कम्म निं होया। 2011-12 दा, 2010-11 लाई लैओ, 14 साल होई गे न, ते हून एह् बनी गेदा पूरे दा पूरा नाला। पानी दी निकासी है निं, जिसलै बरखा बरदी ऐ जां लोकें दे घरें दा पानी रोड दे बिच खड़ोई जंदा, निकलना मुश्कल होई गेदा। और ओह्दी बजह रोड दी खराब होने दी केह् ऐ? ओह् आखदे न कि इत्थै इलीगल माइनिंग होंदी ऐ नाले बिच, उत्थूं जिन्ने टिप्पर, जिन्ने डंपर डे नाइट इस्सै गड़े रस्ते परा दौड़दे न, ओह्दे कन्नै ज्यादा खड्डे पेई गेदे। ते लोक चांह्दे न कि जेह्ड़े उत्थै 40-50 घर हैन, उंʼदे आस्तै किलो, सवा किलोमीटर दा रोड जेह्ड़ा ऐ, एह्दी ब्लैक टापिंग कीती जा, ताकि लोक अपने घरें पुज्जी सकन, गड्डियां उत्थै चली सकन। नेईं ते जिस स्हाबा दी इलीगल माइनिंग उत्थै नाले पर होंदी ऐ, उत्थूं जेह्ड़े डंपर ते ट्रालियां ते टिप्पर निकलदे न, इʼयां करदे करदे ते पूरा रोड थल्लै चली जाना, लोकें दे घरै दा बी निकलना मुश्कल होई जाना बाह्र। ते वीडियो तुस दिक्खो, किन्नी बुरी हालत ऐ, पानी खड़ोते दा ते लोकें दा निकलना उत्थूं बड़ा मुश्कल ऐ। ओह्दे बाद च इक साढ़े कोल मुद्दा होर आए दा, बड़ा अच्छा मुद्दा ऐ, रविंदर होरें भेजे दा। ओह् आखदे कि जम्मू शैह्र दे बिच तमाम जिन्ने बी साढ़े अग्गू पिच्छू दे बड्डे बड्डे ग्रां न जां कस्बे न, ओह् लोक शापिंग आस्तै जम्मू आंदे न। हून सवेरे जेह्ड़े लोक ग्राएं पिंडें दा आंदे न, शामी तोड़ी शैह्र उʼनें अपनी कोई खरीददारी करनी जां कोई अस्पतालें च आए दा, उʼनें बेचारें गी ना शौचालय दी बड़ी ज्यादा दिक्कत होंदी ते सुलभ शौचालय शैह्र दे बिच बड़े घट्ट न। केई जगह पर हैन, लेकिन उत्थै ताले बज्जे दे न। ओह् चांह्दे न कि म्युनिसिपैलिटी आह्ले थोह्ड़ा जेहा इस बक्खी ध्यान देन। जेह्ड़े जेह्ड़े निक्के निक्के बजार न, जिʼयां गोल मार्केट ऐ, त्रिकूटा नगर ऐ, शास्त्री नगर ऐ, नई बस्ती ऐ, सतवारी ऐ, इत्थै इक एक्स्ट्रा जेह्ड़े न सुलभ शौचालय दे प्वाइंट बनाए जान, ताकि लोकें गी कोई दिक्कत निं। खास करियै महिलाएं गी बड़ी ज्यादा दिक्कत होई जंदी। जिसलै बी लोक, क्योंकि तुस सवेरे घरा चले दे ओ, खाई पियै निकलदे ओ, शैह्र दे बिच पूरा दिन अपना शापिंग करनी ऐ, ब्याहें दा सीजन ऐ, इसलै ते दिक्कत बड़ी ज्यादा होंदी ऐ। जिसलै कल गी कुसै महिला गी एह् प्रॉब्लम होई जंदी ऐ, लोकें गी ते, आम लोकें गी ते, बंदें गी ते होंदी गै होंदी ऐ बेचारें गी, पर जनानियें आस्तै बड़ा मुश्कल होई जंदा। ते बड़ा अच्छा मुद्दा हा कि जेएमसी जेह्ड़ी ऐ, जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, एह् कम से कम जेह्ड़े चुनिंदा शैह्र न, शैह्र दे चुनिंदा बजार न, जित्थै बड़ी ज्यादा शापिंग होंदी ऐ, जिʼयां परानी मंडी दा इलाका होई गेआ, उप्पर राजतिलक रोड होई गेआ, सराफा बजार होई गेआ, कनक मंडी आह्ला होई गेआ, रघुनाथ बजार होई गेआ, सतवारी, नई बस्ती, इʼनें इलाकें च, गोल मार्केट, अपना शास्त्री नगर होई गेआ, इत्थै एक्स्ट्रा सुलभ शौचालय बनाए जान। जेह्ड़े अग्गें न, केईं ते बंद पेदे न, ते कुछ हैन जेह्ड़े चला दे न, ते उत्थै रश केईं बारी ज्यादा पेई जंदा ते लोकें गी बड़ी ज्यादा दिक्कत होंदी ऐ। अज्जकल मैक्सिमम लोक जेह्ड़े शुगर दे मरीज न, ते यूरिन पास करने दी बड़ी प्रॉब्लम होंदी ऐ उʼनें शुगर आह्लें गी, उʼनें जगह चाहिदी होंदी बेचारें गी, क्योंकि ध्याड़ी दे दो दो त्रै त्रै बारी दवाइयां खा दे न, ते एह् दिक्कत होंदी ऐ। बड़ा स्हेई मुद्दा रविंदर होरें चुक्के दा हा, में चाह्न्नां एह्दे पर सरकार जेह्ड़ी थोह्ड़ा तवज्जो देऐ, और एह् 10-12 जेह्ड़े तुंʼदे ज्यादा अच्छे प्वाइंट न, जित्थै ज्यादा खरीददारी आस्तै लोक औंदे न बजारें च, उत्थै सुलभ शौचालय जेह्ड़े न एक्स्ट्रा बनाए जान, ताकि लोकें गी एह् दिक्कत निं होए। इक मुद्दा होर, जिʼयां असें एमटीएस दा मुद्दा चुक्केआ हा, एमटीएस दे मुद्दे आस्तै सानू बड़े सारे होर बी सवाल भेजे दे उʼनें। असें दो बारी एह् मुद्दा चुक्केआ कि एमटीएस जेह्ड़े लग्गे दे न फोर्थ क्लास, उंʼदे बारे सरकार सोचै। कम से कम जेह्ड़ा एमटीएस दा सेंट्रल ग्रेड ऐ, 18,000 दी बेसिक कीती ऐ, ओह् कीती जा ते प्रमोशन दा प्रोसेस जल्दी शुरू कीता जा। और इʼनेंगी अलाउंस दे कन्नै कन्नै कम्म दा डिवाइडेशन होनी चाहिदी कि केह्ड़ा केह्ड़ा कम्म इʼनें करना। इʼयां सारे कम्म गै कराई जा दे न। ते ओह् मुद्दा सानू अज्ज बड़े बंदे भेजे दा ते कन्नै तरविंदर सिंह होरें भेजे दा कि डेली वेजर दे बारे च, महाराज, इक मुहिम शुरू करन सारे लोक, सरकार पर दबाव बनान कि उंʼदी जल्दी कोला जल्दी उʼनेंगी परमानेंट कीता जा। अस लगातार, तरविंदर जी, मुद्दा चुक्कने आं। साढ़े कोल बड़े मुद्दे भेजदे न कि डेली जेह्ड़े बेसिक नीड लग्गे दे न जां डेली वर्कर न, उʼनेंगी परमानेंट कीती जा, क्योंकि मते सारे लोक जेह्ड़े बेचारे रिटायरमेंट दी एज पर पुज्जी गेदे न। अस चाह्न्ने आं कि सरकार इस बक्खी ध्यान देऐ, एमटीएस आह्ली बक्खी बी ते डेली वेजर आह्ली बक्खी बी। कल फ्ही मिलगे। तुसें ज्यादा कोला ज्यादा प्रोग्राम गी लाइक करना, शेयर करना और कन्नै सानू वीडियो, फोटो भेजने वाट्सएप दे उप्पर जेह्ड़ा नंबर दित्ते दा। ते कल तुंʼदे मुद्दे अस फिर चुकगे। तुंʼदे जेह्ड़े जित्ते दे प्रतिनिधि न, उंʼदे तक्कर एह् तुंʼदा मुद्दा अस पजागे। तुंʼदा मता मता धन्नवाद।